इतनी तगड़ी कराही है, इतनी तगड़ी कराही है, कसम गौरिल्लक भूत भभूत के। इतनी तगड़ी कराही ना, तोहरे पूरा इलाहाबाद में न बिकात होए। अब हिन सुना, तुमका चल के याहन बसे बैठा दे और तुमका सीधा बस लेके जाए इलाहाबाद और जाए के पढ़ू बढ़िया से कि ना तू एसडीएम बन जा, ठीक है? का हो मित्र? और देखा, ई केला देहे, इनका केला के बारे में बता दिया तो। हाँ, भैया बहुत मेहनत से एक केलवा खरीदे हैं। एक बोरिया भूसा भर दे, मैं शेर दू। पाक के जल्दी तोड़ तोड़ के खाऊ। मोट मोट है, जल्दी पाक जाए। देख और लिया। कराहियों में जलेबी छान के खाऊ, हाँ। फुलौरी खाऊ। ई लौंडा इतना जानकार है, इतने एकरे बुद्धि है ना, तोहरे पूरे यूनिवर्सिटी में केहू के इतनी बुद्धि होए ना, ठीक है? और एक बात, हुवन बढ़िया से हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, मराठी, फारसी, बंगाली, गुजराती, ई सब पढ़ू। और ई नहीं कि एसडीएम बन जाए त कौनो लौंडा लइके फरार होइ जाओ, हमका छोड़ दिया, ई सब तो करू ना, ठीक है? चला तुमका छोड़ आई, चला उनका छोड़ आई, तब तक फिर। हाँ, चला यार। उठा, चला, चला बस अड्डा बैठा आई तुमका, चला, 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 चला। भैया। हाँ। अब तो भौजी चली गई हैं, अब बिना एसडीएम बने लौटिहैं ना, ठीक ठाक से रहिहैं तो सही रहे, ना गड़बड़ पे गड़बड़। अरे यार, कैसे ठीक ठाक न रहिहैं, पागल अहा का? अब गए यहाँ एसडीएम बने तो आए तो फिर रंगा टहरब। देखा तो है। कहली कि गौवे में नौवा लिखवावा। सुंदर गोरिया साजो सिंगार मांगत है, अपने बाबू सोना के प्यार मांग- भैया। हाँ, हाँ। प्रधनवा 10वीं फेल रहा का? सब सारेन अनपढ़, देखत हा, सहुरवे बतावत है इनके, बिना पढ़ा लिखा वाला। जेतना देहात के प्रधान हैं, सब वही आंगनबाड़ी में पढ़े हैं और सब सारेन मेहर गुलम्मा है, सब मेहर गुलम्मा है एकदम। मेहरारू अगर कहे होइन हग्या तो होइन हगिहैं, अगर कह दिस वही ठाईं मूत्या तो वही वतनी दूरी में जाके मूतिहैं, उसे न आगे न पीछे न बहिरे न अंदर। ठीक है? मैं देखा था रास्ता, अपने घर वाली सार रस्तवा इतना बढ़िया बनवाया है, तीन एक के मसाला दइके एकदम चपाचिट कइ दे। अबहिन घरे कौनो मेहरारू लाली लिपस्टिक लगा के बढ़िया से बढ़िया लाल गुलाल साड़ी पहन के पहुँचे ना, तो इतना जल्दी कॉलोनी फार्म भरा जाए, और उतना जल्दी अगर ऑर्डर दे दिया तो भाई चिकन बिरयानी ना आए उसे। अब देखा, एक खड़ंजा यस में बनवावे के रहन है, ये देखा, एक आरी आरी नाली बनवावे के रहन बढ़िया, ठीक है? खैर, उनके गलतियो ना है यार, अपने गाँव के लौंडो बहुत बेकार आदमी है। अब एका गड्ढा यही लिए बना दे यहाँ ना, एमन भैंस लोटावत। ठीक है, अब चला, खैर, घरे चली अपने सब। आने से उसके आए बाहर, जाने से उसके जाए बाहर, बड़ी मस्तानी है मेरी महबूबा, महबूबा। मेरी जिंदगानी है, मेरी महबूबा, महबूबा, मेरी जिंदगानी। देखा तहा, सरकारो एकदम चूतिए है। ओतनी दूर तक का पीछे केतना अच्छा सड़क बनाए रही, अब हियाँ देखत हा, सड़की पानी भरा है। कहिस 2 मिनट में 2 नंबर कइके तुरंत आवत ही। सार पता नहीं कहाँ चला गा। अबे तक का ना देखाए परा। अरे हे यार, हे कहाँ बहरिया जाता, पीछुआ का हुआ? हाँ, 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 ठीक है, ठीक है भैया, आवत ही, आवत ही। अरे यार, बहरिया कहाँ जाता, ये कह के, ए, लेफ्ट साइड में, लेफ्ट, लेफ्ट। अच्छा, लेफ्ट, ठीक है, ठीक है, आवत ही। हे भगवान, ई कौन है? हाँ। बहरिया ना यार, हे, यहरिया देखा, ए महाराज। यहरिया? पिछवा का, पिछवा का। अच्छा, हेमू? हाँ, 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 जौन का जोर है, हाँ। अच्छा, ठीक है, आवत ही। बाहरी ना यार, बाहरी ना। हाँ। ए, हाँ, हाँ, हाँ। लोकेशन दिखात है यार। हाँ, यहरी आवा, यहरी। यार, तू कौनो सड़की छोड़ दे, हमका बहुत चहटा भरा रहन। अरे, तो यार, वोहरिया कहाँ जाता है? ना देर से बोला तो, कहते पीछे आवा तो आगे जाता, आगे कहते पीछे आवता। अरे, तो यार, तुमका पता ना है कि हम आंधर ही? अरे यार, हमें ना पता रहा, तू दुइनौ अँखिया से आंधर अहा। हम तो सोचिन, एको आँखी से देखाबो करत है। अबहिन कौनो मेहरारू देखेक होत ना तो बहुत ध्यान से ओका देखते। और हियाँ बहुत बड़ा तू तीरंदाज बन के बाटे आंधर के। सारे नहीं के, केहू एक आँखी से आंधर होत है? सारे दुइनौ अँखिया से आंधर ही। अच्छा, ई बात छोड़ा, देखो, 4:45 बज गया है। चला, मौसी के बेटौना इंतजार करत होए। और सारे हुआँ रसगुल्ला उसगुल्ला छांदे होए। चला, खावा जाए लहाय के। घड़िवा कब ले है यार? अरे सारे, चला सीधे, मारे नहीं के। चला, चला। जाने? हाँ। अबे तू कुछ जनते वनते ना है, एकदम बौरहा। एजुकेशन का एजुकेशन? Education is the not answer of any question. Education is the answer of many questions, a lot of questions, every questions. It is the education. मतलब एजुकेशन प्रश्नों का उत्तर ही नहीं होता। एजुकेशन, शिक्षा, मतलब शिक्षा, शिक्षा सभी प्रकार के प्रश्नों का उत्तर होती है। देखा, जैसे देखा, देखत रहा, ठीक है, ई देखा, ई आए कागज, देखा। हाँ, हाँ। ई आए कागज, एमे गांधी जी बना हुई है। देखा, अहैं बना है कि ना? हाँ, हाँ, दू ठे, एक ठे हरी, एक ठे हरी। देखा, ई एके पहले लुगदी बनत है, ठीक है? एका का कहत है, मुर्गा की दुकानी से लेके अंडा की दुकानी तक का, मछली की दुकानी तक का, दारू की दुकानी तक का, हियाँ तक कि नृत्यालय से लेके वेश्यालय तक का ई जात है। लेकिन मनई एके एतना गोड़ धरत है, एतना गोड़ धरत है, एतना गोड़ धरत है कि इतनी पूजा करत है, का बताई। ठीक है, अब एक बात हमरे ई समझ में ना आवत कि मनई तो मनई, एकरे पीछे जौन है नेता, मंत्री, विधायक, सांसद, सब परेशान रहत हैं, ठीक है? हाँ, तो चली जाए तो फिर। सारा काम, मतलब बतिया हमार समझ लिया ना? सारा काम शिक्षा के द्वारा होत है। तो देखा, अगर पढ़ा लिखा मनई होए, ज्यादा दिमाग होए, मतलब कि ठीक से दिमाग होए, कहत है कि double minded man can do everything, दोहरे दिमाग का व्यक्ति सब कुछ कर सकता है, लेकिन single minded man can do nothing. एक दिमाग का इंसान यही कर सकता है बस, पूजा करेगा बस। एका ले जाए के कुलिन चढ़ाए उढ़ाए, बहुत गोड़ ओड़ धरे, ठीक है ना? अच्छा चला, ठीक है, चला जल्दी पहुँचा, ना है तो हुआँ सब काम खराब जाए, हैं? हाँ, हाँ, चला, चला, चला। वो हरिया ना, ये हरिया कहीं, ये हरिया कहीं। मेहरारुआ के भेजे ही इलाहाबाद, और जैसेन एसडीएम बनिस, तुरंत बढ़िया मोछ रंगाए घूमब पूरे गाँव में। चूतिया है बे, ऊ कौनो के लइके भाग जाए, और तू ऐसे लखत रह जाबे। ए, देखा, ऐसा कुछ न करे, ठीक है? बहुत प्यार मोहब्बत है। पूरा 10-10 साल ओका पढ़ाई ही, तब ओसे बियाह करे ही, ठीक है? आंगनबाड़ी से लइके पूरा इंटर तक का पढ़ाई ही, तब इलाहाबाद भेजे ही। हमार मेहरारू कबो जिंदगी में हमका धोखा नहीं दे सकत, चाहे पूरा भारत देश मिलके कहे साहब। अरे, जब पैसवा कमाए लागे ना, तो सारे तुमका लात मार के भाग जाए। एक बात बता दी, अगर अब हमरे मेहरारू के बारे में यक्को शब्द कहा, मार देब, अंग भंग हो जाबा। भगवान कसम, ई लोहे के हाथ है, लोहे के, सनी देओल का है, 2.5 किलो वाला, ठीक है? बीसन लाठी मारब यही लाए, जात ही घरे। आओ ना। भैया। का बे? एक ठे खुशखबरी बताई, तुरंत खुश हो जाबा। बतावा ससुर। भौजी एसडीएम बन गई। भाग। भाग का? कैसे तुहका पता बे? सब भौजी भौजी के बतलात रहे, हमहू सुनिन है कि भौजी एसडीएम बन गई। अरे सारे, भौजी एसडीएम बन गई। का बात यह है यार, ये दुनों बहुत नाचत कूदत हैं। हमें लागत है कौनो खुशी की बात यह का? हो सकत है कौनो खुशी मिल गया हुआ सारिन का। वैसेन हमहूँ का देखात तो ना, लेकिन सुना जरूर है, बड़ा बाजा बाजा बाजत है, ये यार। दुनों तबहिने से नाचत हैं यार। हमें लागत है कौनो खुशी की बात किया, तबे ये दुनों नाचत हैं। बहुत मगन हुई के नाचत हैं, देखा। तू का दिखावा ना करते। हाँ। अरे अरे भैया, का भैया, का हाल है यार? ए, शांत, शांत, शांत। अरे, फोन होता है यार, फोन होता है। फोन होता है? हाँ। हाँ, बतला लिया, बतला लिया। अरे यार, मेहररुआ क फोनवा आता है। हाँ। भगवान कसम। अरे, तो बतलाते हो ना। शांत रह, बोले ना। हाँ, बोलब ना। हेलो, का हो, तू तो एसडीएम बन गऊ। अरे, का कहतिया, तुका तलाक चाही? अरे, का रे, का हुआ? का भा? ए, का ना, उ एम्बुलेंस बोलावा, चला। देखा, हम बतावत ना रहिन, मनई धन के रक्षा पूरा जोर लगा के करत है, लेकिन चरित्र के रक्षा केहू ना करत, जबकि धन आवत अउर जात रहत है, धन आवत जात रहत है, लेकिन चरित्र के रक्षा, चरित्र एक बार गवा तो कबो ना आवत, लेकिन धन के रक्षा मनई यत्नपूर्वक करत है, पूरा जोर लगा के। अब एक काम करा, एम्बुलेंस, एम्बुलेंस बुलाओ इनका यार, ले चला। ए, जल्दी चल, एक काली बा, चल, चल, चल। हाँ, जल्दी बुला के लाओ। एम्बुलेंस बुलाओ। हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ यार, आप बहुत अच्छे होंगे। तो वीडियो कैसी लगी आपको? यार, वीडियो काफ़ी लेट आई है, तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी चाहता हूँ। लेकिन प्लीज़, प्लीज़, प्लीज़ यार, वीडियो अपने दोस्तों में शेयर करो और वीडियो को लाइक करो और एक प्यारा सा कमेंट कर दो। बाकी अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, लव यू ऑल।